Амар мэндэ, хүндэтэ нүхэд! Добрый день, дорогие друзья! Республиканская детская юношеская библиотека запускает новый онлайн-проект, который называется «Буряадай алтан дуһалһаа», то есть «Золотые капли бурятского фольклора». Мы будем знакомить вас с устным народным творчеством, которое посвящено детям. Это замечательные пословицы, поговорки, загадки, считалки, благопожелания и, конечно же, наши волшебные, любимые бурятские сказки и легенды. Первый наш выпуск посвящается замечательному нашему празднику, который мы будем в скором времени отмечать и которого все ждём. Это Сагаалган. Зулай сагаан Саяанһаа зурын залгаа хушуураад, мүнгэн үржэл талаараа мянган зоноо жаргуулаад, һайхан юм даа Буряаднай, түрэл һайхан нютагнай. Шэнэ жэлээр, шэнын нэгэнээр, Сагаан һараар, Сагаалганаар амар мэндэ, амар мэндэ! Празднование Нового года является одним из древнейших обычаев бурят-монгольского народа. Новый год мы отмечаем по лунному календарю, основанному на чередовании лунных фаз, и оно не совпадает с современным общепринятым календарём. Поэтому вот первый день Нового года выпадает на разные числа, в основном февраля, но бывает и ранний Сагаалган, в январе бывает. 2025 год мы будем отмечать 1 марта. Это значит, что прошла суровая зима, идёт потепление, и природа будет пробуждаться от долгой зимней спячки. Сагаалган — это, конечно, замечательный праздник бурятского народа. Это, можно сказать, общий праздник, который свято почитается бурятами. В эти дни все люди встречаются. Все люди желают друг друга счастья, добра, здоровья. Первый день Сагаалгана всегда полон развлечений. Люди собирались в одной из юрт. Эта юрта могла быть самого такого уважаемого, почтенного жителя улуса или рода, где люди собирались, почитали своих старших, говорили красивые благопожелания, пели песни, слушали сказителей онтохошинов, играли на морин хууре. Наш бурятский хоровод взяться за руки зовёт. Если встанешь с нами в круг, значит, ты хороший друг. Хорошо ли, плохо ли, топаешь ногой, безразлично ёхору, он у нас такой. Ёхор наш танцует так: влево шаг, направо шаг, шаг вперёд и шаг назад, величайные песни в лад. И весну, и в Новый год славит ёхор хоровод, как великое богатство бережёт его народ. Долго трудно танцевать, ну да нам не привыкать. Когда приходит белый месяц, мы, как предки, можжевельник воскуряем, очаг свой очищаем, поздравляем друг друга с окончанием зимы. Обычай сей, как символ чистоты. Посреди юрты у бурят располагается домашний очаг, который считается священным, и с ним связаны, ну, многочисленные такие правила и обычаи. И самая страшная клятва у бурят была: «Пусть погаснет мой очаг». Когда мы были маленькими, бабушки наши, дедушки учили, что нельзя перешагивать через огонь, через очаг, нельзя кидать туда мусор, нельзя тыкать в него острым предметом. Представление наших предков, поддержка домашнего очага, это была превыше жизни. Потому что очаг является не только источником жизни, света, тепла, но это что-то такое символическое, это что-то такое волшебное, от которого зависит благополучие не только семьи, но и рода. Давайте мы сейчас послушаем интересную сказку, которая называется «Гал гуламта заяаша», которая рассказывает о том, что это огонь, это живое существо, которому надо поклоняться, которого надо угощать, к которому надо относиться бережно, что в гневе он может быть страшен. Гал гуламта заяаша. Гал гуламта бузарлаһан хүн өөдэлдэггүй гэжэ буряад зон хэлсэдэг. Нэгэтэ сэлгеэ дулим Онёогой баруун бэедэ хоёр хүршэ айлай галнууд золголдон зугаалба. Тэдэ һонин һормойгоо, хэр зэргэ һууһанаа хэлсэбэ. Үгытэйшэг айлайнь гал хөөрэбэ: «Бишни яһала һайн һуунаб, эдихэ ууха юумээр дуталданагүйб, Гэрэймни эзэд һайн зон. Эдеэнэйнгээ дээжэһээ абаһаар хүртөөдэг, муу муухай юумээр бузарладаггүй. Муу үгэ хэлэдэггүй». Нүгөөдэнь хэлэбэ: «Бишни баян айлда һуунаб. Тиигэбэшье муушаг байдалтайб. Эдеэ хоолһоо хүртөөдэггүй. Ходо сүсэлыемни үбшэнтэй шангаар сохижо байдаг. Уһа саһашье адхажа болохо. Муугаар хандана». «Тиимэ эзэд хэндэ хэрэгтэй юм? Мүнөө ошоһоор галдажа хаяхамни». «Юрэдөө өөрөө мэдээрэй, яанабши, гансал танайхин манай зөөхэй торхо абаадаһан байха. Тэрэнииемни бү галдаарай даа», — гэжэ хүршын гал гуйба. Тэрэ һүниндөө баян айлда ехэ аюул боложо, бүхы эд зөөриинь галда шатаагалсаба. Харин хүршэ айлайнь зөөхэй модон торхо яагаашьегүй байхадаа гайхамаар байгаа ааб даа. Уулын энгэрээр мүлхидэг, ута эреэн бэетэй, уулзаһан бүгэдые сошоодог, уран хэлэтэй могой жэл. 2025 год пройдёт под знаком древесной змеи. И вот по этому поводу мы хотим вам рассказать интересную такую сказку бурятского писателя Филиппа Балдаева, которая называется «Гахай ба могойн хорон». Эта сказка рассказывает о том, почему вот змея всегда старается избегать встречи со свиньёй. Нэгэтэ халуун үдэр гахай амбаарай һүүдэртэ амархаяа хэбтэбэ. Аяархаһандаа оньгор нюдөө аняад, хурд-хурд хухираад абана. Энэ үедэ амбаар дороһоо могой бултайгаад, гахайе ехэ шулуун гэжэ һанаад, доогуурань гулдиржа захалба. Мүлшэгэр аад, хүйтэн юумэнэй доогуурань гулдиржа байхые гахай ажаглаба. «Энэ юун байна? Ямар амитан минии доогуур шургана? Бэзэ, бадагуулши даа, шамайе яагшалабиб?» «Ши юун гэнэбши? Намайе занажа байхаар хэн гээшэбши? Ши хэн аад нам доогуур шургабаш?» «Би хорото могой гээшэб. Намтай үһэрилдэхэ болоо һаашни, хоронойнгоо хүсые шамда харуулхаб даа». «Юун, юун гэнэш, хүндэтэ гахай багша гэнэ гүш?» «Хорото могойб». «Хара шоройб гэнэ гүш? Минии дээрэнь хэбтэһэн шоройбши. Ойлгооб, ойлгооб». Могой уурлаһандаа галзууржа гэдэргээ болоод, толгойгоо үргэжэ, хоёр нүхэтэй шантагар хоншоорынь харажархиба. Тэрэ хоёр нүхөөрнь агаар эшхэрэн гаража байна. Могойн бүхы бэень шэшэргэнэбэ. Ямар бузар муухай амитан гээшэб. Амилдаг хоёр нүхэниньшье жэрхэдэхэйм хүрэмэ муухайл. Хүлеэ даа, хоёр нүхыешни нэгэн болгожорхихоб даа. Могой бүхы бэеэ агшаажа, агшаажа урагшаа һүрөөд, гахайн шантагар хамарта аһаад, хадхуураа шаажархиба. Унтажа хэбтэһэн гахай ухаа алдан һүрэжэ бодоод, байра дээрээ эрьелдэн, могойе халгааха һанаатай толгойгоо һэжэрбэ. Ши, муу хорхой, шамда юун хэрэгтэй аад минии хамарта аһаабши? Ээ даа, тэнэг амитан, шиниихээр хадаа би мина хорхой болоногүйб. Шамайе буруу нэрлээ хадамни хэлыш, ши хэн байһанаа хэлыш. Хэн байһаарни яахашниб, шамда хамаагүй. Шамайе хамарта аһаагаад, хадхуулжа байхадаа хэн байһыешни юундэ мэдэхэ ёһогүй биб? Юундэ намда халдашоо амитамши? Дорой тэһэн муу гахайда һаа, эмшэгтэй хороороо шамайе хорлооб. Удангүй амяа табиха болоош. Ээ, хара бузар, намайе хорлообши? Шинии хоронһоо оройдоошье айнагүйб. Уурлахысаа уурлаһан гахай оншыень оложо ерээд, охорхон урда хүлөөрөө могойн һүүл гэшхэжэ татаад, тэн дүүрэнь хазаһан бэеэрээ иигэжэ һураба. Зэ, хэн гээшэбши, хэлэл даа намда, тэрэгүй һаашни, шамайе нэгэ байһыешни хоёр болгожорхихомни. Могойдо наадан бэшэ, ханяадан болобо. Һүүлээ гэшхүүлжэ, гахайн шүдэндэ хазуулхадаа, хамар хадхаха арга һалаба тиигээд. Могойл би даа. Ямар зол болобо гээшэб. Хорото шамтай уулзахаяа хүсөөр үнинэйл би. Амтыешни үзэхэ дуран хүрэжэ байна. Гэн, гахай могойе амидыгаар залгижархиба. Тэрэ гэһэнһээ хойшо бүхы могойнууд гахайһаа тэрьедэжэ ябадаг болоо юм. Гахайн үнэр абаһаар лэ саашаа мухижа, холо болохые оролдодог. Хороороо гахайда хориг хэжэ шадахагүйбди гэжэ мэдэдэг ха юм. Когда гостю предлагают отведать белую пищу, говорят: «Сагаалагты». Белый цвет у бурят-монгольского народа является очень таким священным цветом, который означает свет, доброту, благополучие, чистоту помыслов, честность. И мы, конечно же, от всей души вот желаем всего этого нашим друзьям и поздравляем всех с наступающим белым месяцем. Пусть звучит Сагаалган, Сагаан сар, белый месяц, всё от солнца идёт. Пусть нам солнышко ласково светит, лунный год завершив, месяц начал серебряный круг. Мүнөөдэр эгээл һайхан хүсэлөө үреэлсэжэ, муугаа даража, баяраа ургаял. Энэ үдэр амар мэндэеэ мэдэлсэжэ, мүнхэдөө аха дүүнэр болоёл. Үбгэд хүгшэдөө золгон, үндэр наһандань буян үршөөе. Үри хүүгэдээ угтан, үлзы жаргал үреэе. Эрьелдэн ерэдэг сагнай, ээлжээтэ Сагаалганмнай, эрьеэд манайда амарилжа, элбэг жаргал үршөөнэл. В эти дни особую традицию имеет ритуал вывешивания химорин. Это флажка в виде крылатого коня. И мы хотим пожелать нашим читателям: пусть всегда над вашими головами развевается он, символ жизни. Белый хадак — символ чистоты и чистых помыслов. Дорогие друзья, желаю вам мира, добра и счастья. Синий хадак — это означает вечное синее небо. Желаю вам гармония, согласия, мирного неба над головой. Зелёный хадак — символ цветущей земли и пробуждения. Зелёным цветом буряты обозначают мать-землю. Желаю всем роста и процветания. Жёлтый хадак — символ плодородия, достатка и тепла. Благополучие в каждый дом. Красный хадак — символ безопасности и сохранности. Пусть в каждой семье, в каждом доме не погаснет очаг.